Salmos 10. Sk'anel koltayel ta stojol Dios. Jich ya yal te sjun Diose: Kajwal, ¿bi yu'un te k'ejel ya awak' abae? ¿Bi yu'un te ya anak' aba te k'alal yorail a te uts'inele? Ta skaj stoybail te mach'a amen yo'tane ya snuts sok sk'ajk'al yo'tan te mach'a pek'ele. Ja'uk me to, ja' nix chukul ya xjil ta syak te spasoje. Te mach'a amen yo'tan ya stoy sba yu'un te bila ya sk'an yo'tane. Te mach'a bik'tal o'tan ya sbolk'optay sok ya yilay te Kajwaltike. Ya nax yixlan sni' ta ixta k'op sok jich ya yal: Ma'yuk Dios, ma'yuk ich'el ta k'op, xi'. Jich ya snop ta yo'tan. Puersa ay bila ya xlok' yu'un a te bila ya spase. Yan te bitik tojtesel awu'une, k'ubul k'oem ya ya'iy, k'ubul k'oem ta sit stukel. Ya slaban te skontratak sok ya yal ta yo'tan te ma'yuk mach'a ya xkomot yu'une, te ma'yuk bi ora ay swokol yu'un ta sk'ope. Ja'uk me to, nojel ta ye bol k'opetik, lotetik sok lo'laywanej, muken ay ta yo'tan te uts'inwanej sok te bitik amene. Ya xmaliywanik ta ch'in lumetik, muken ya smilik te mach'a ma'yuk smule. Yak'oj sit ta stojol te mach'a ma sna' skoltayel sbae. Jich yilel te bit'il león choj ta bay snail ch'ene, snak'oj sba ta yilel a te me'bae. Yak ta smaliyel yu'un ya slumtay, te k'alal ya xju' yu'un syakele, ya stas bael, ya skojtan sba ta skolel. Jich me ya x'ipaj ta sk'ab te mach'a ma sna' skoltayel sbae. Te mach'a amen yo'tan ya skuy te ma xna'bot yu'un Dios te ya'tele. Skuyoj te smukoj yelaw te Diose, te xujt' ma xyil ta sk'ope. Jajchan Kajwal, toya moel te ak'abe. Ma me xch'ay ta awo'tan te mach'atik ay swokolik. Dios ku'un, ¿bi yu'un ya ya'iyik labanwanej te mach'atik amenike? Yak ta yalel ta yo'tanik te ma'yukik ta ich'el ta k'ope. Ja'at awiloj atukel te slab yo'tanik, te bit'il amenike. Ja'at awiloj sok ya awak'bey stoj. Ja'at ya awik' ta atojol te mach'atik ma sna' skoltaybel sbaike. Ja'at jkoltaywanejat yu'un te me'ba alaletike. K'asbeya sk'abik te mach'atik amenike. Ich'beya sk'opik yu'un te bila amen spasojike, ja' to k'alal ma'yuk bila kechel ya xjil ta swentaik. Te Kajwaltike muk' ajwalil sbajt'el k'inal. Te mach'atik ma'yuk ta stojol Dios ya xch'ayik bael ta stojol. Kajwal, ya awa'iybey stojol sk'op te ya sk'oponat te mach'atik pek'elike. Ja'at ya awak'bey yip yo'tan sok ya awentain. Chajpana te mach'a me'ba alaletik sok te mach'a uts'inbile, te ants winiketike te pasbilik ta ts'ubil lum, ma'yuk bi ora ya xcha'jajchesik xan te xiwteswaneje.